Tēr biskin, nu, dāis, dāis stan auktai. O. No. Mazīngi būtwei, sta be ast aīnawisms. Stāi suba? Jā. Stas subs zukks. Mazīngi, kāi sta wis humōrs, jā, adder as mazzi bilītwei, kāi sta perarwi ast mazīngi, kāi aīns zukks. Stas turri ēntkapdan debīkan trauman. Ast prastai, mazzi etkūmps be etkūmps gabtun. Sta tēr bāngas tēt, ni? Adder mazīngi mettun stan biskin tālis. O. Beggi stwen mes turrimai šan mūsan pērdan, ni? Šan dubnas pērdan. Be teinū turrimai šan maizin, wā, tu prawerru mazīngi biskin ilgais gēistwei na ka nika mūisesan. O, wissan, wissan, no, wissan, no. Adder widāi tū, grēuzis tebbei maizin, jā? Ai, šis widātun stan maizin. Rēizis. Stawīdas kukurūzas dīgi specjalni per zukkans, anga ni, sta prastai? Ei, stas eraīnan. Per zukkans stas, beggi stas, wā, pirma pawīstis, biskin drūktaisin, beggi stas iz kāupabuttan ast tīt mīnkstan. Nūmans padīnga īstun mīnkstan. Aha. A per zukkans ast tīt, kāi sta walnai laikālai si na wōku. Stesse paggan tēt izsegīwusis. O, o, o. Mazīmai ōstwei prastai sebbei tīt, o. Ka nika bēi? Stan tālis, ni, beggi stwen, kwēi turrimai pērdan, walnai turītun. Stwen mes mettusis sebbei pērdan. Adder bānga. Nu, nō šin azzaran tīt biskin brendu zukautun, beggi stwi pastippan kērdan aīnunts plūja na mōtoran, ni? Jasno. Ik per ilgai nūmans gēistwei, mazīngi etkūmps segītun šlāit maizin, per kīrmikan, be gēistun na līkutan. Aha, zentli, stawīdai wārmiplaugzdei, tenēi ni imma kukurūzans, jā? Imma, tēr turri būtwei mūisesan. Aha, debīkai stawīdai, jā? Jā, a wārmiplaugzdikas, nu, ir stawīdan mazzi būt normālai, stawīdan ast mazīngi gabtun. Akiwīstai ast mūisesan, ni, tīt teoretiskai. Adder ast, nu, tīt iz praksin, kawīdan ast mazīngi gabtun, stan 30 centimetran ilgan ast mazīngi gabtun. Tīt sūit normālai. Ni, kāi tēt, nu, tū tensīwusi biskin, ni, plūdikan, stesse paggan, jā. Mazīngi en pirzdau tēr na kīrmikan kwāi tū. Kāi būlai tūls zukkai, ni? Mazzi būtwei līkutan, kāi būlai tūls. Oi, oi, oi. I tīt nōzin spārtan. O, auktai, auktai nōzin. Nōzin. Na, dāis nōzin. Da. Nōzin auktai, auktai, nōzin, nōzin, hop. Tīt dabber bānga, sta mazzi dīgi se dzen. Adder kaddan bāngas ast, zukkamans ast brendus? Ni, waīda tū, sta widāi, stwi šāi zukkai turri būtwei, nu, juktan prei stan, stwi teinū pastippan dēinan bāngas. Nu. Adder ik tenēi kīrdi mōtorans be tīt tālis, karwaukans wisawīdiskans. Mes būlimai en azzaru, kwēi nikaddan ni bēi mōtors, tenēi bijālai, adder teinū. Tīt tenēi kīrdi šan mōtoran, nu, kāi eraīnans 5 minūtis, tenēi mukinna si, kāi sta, waīda tū, ast nika wargingi. Aha, jāu preijukusis prei mōtorans, jā, prei karwaukans, prei turistans. Jā. A turistans tenēi ni widāi, ni? A kas stwen ast, a ni kwāi stalītwei? O, jāu etplūja plūwiks. As jāu nika ni segēi. O, op, stwen tālis. Be per alma. Stwi mazīmai, kāi widāi, tīt sebbei lazīntun na tīt, be. I, nu, teinū as mīri, kāi ast zukks. Ni bēi? As widāi, dabber. Ast tūn. O. O. A, gaudu, kāi ni en spārtan ni asmai immusis, adder dirēis, mazīngi tīt, mes sebbei stan blokīnai. Ast tūn, laikāis si, o, laikāis si. O, widāi tū? O, ast debīks zukks. O, stawīds jāu grazzu, ni? Adder dīgi šis wārmi... Jā. Nans bijā. Nans bijā? Na, akiwīstai, kāi bijā. Aha. Ērdiw, zukka. Jā. Dīnkun, kāi perplūwuns. Ei, nu. Alna turri ka nika gabtun. As jāu nika ni segēi teinū, nika ni dirēi īr, as gēida na twajjan zukkan. Nika ni dirēi. Tū turri na wissan dirītwei. Ast, o! Līkuts. Ai, ai. Ai, tīt bandāwusis, stan wissan gau. A mazīmai nō šin keltan dabber bandāwusis. Keltan iz kīrmi, op. Etkūmps as nika ni dirēi. Nō, tēt teōriskai sen stan kīrmjan mazīngi tēr stawīdans nidebīkans wārmi... Dirēis, zukks, dirēis, jāt tebbei. Ni? Jā. Mazīngi tū tīt nasirusi. Wai, wai, wai. Tēr wārmiplaugzdikans gaūtun, anga kitāi dīgi, jā? Tēt nē, tīt prastai iz buwinnas, tīt prei drūgi, ni? Tēt lūkutni būlai prawerru, un tēt. O, tēt dūcaš, tēt si, ni? O, o. Adder tenā turri zukkan. Nu, dāis, dāis tennan stwi. Dāis tennan. Auktai. Nu. Alna gabbusi kōnkretan zukkan. Mazīmai izbandātun, kāigi, o, widāi tū, as mīri, kāi teinū mazīngi šāi mūisesei zukkai preiplūwusis prastai. Kāigi tāns ast ilgan, as mazīmai. A tū kwāi prei Alnan sakkrai? Aha. Kaūsan tēn Alnan? Nu, 17 centimetran ilgan. Stas zukiks 17. 17 centimetran. Nā, tu līkutan, faktiskai šāi zukkai mazzi būt ir walnan. Adder werpimai? Ērdiw? Ērdiw, zukiks.